Ya nang gaw kamsham ai ni yawng hkinjawng re, priesthood of all believers, nga tsun ai. 1 Petru, ya nang gaw daw kaba 2 kaji 9 gaw anhte tsun ai shaloi, anhte htaw Mandalay laika jaw poi shaloi hta, mi gaw anhte nsin kaw nga ai re da, ya chyawm gaw anhte nhtoi hta e kashu kasha ni tai wa sai, ya chyawm gaw amyu rai ai hta e, hkawhkam hkinjawng amyu da lu, chyoi pra ai amyu nga re n rai. 1 Petru daw kaba 2 kaw e ding nga tsun tawn da. Ndai hpe anhte atsawm sha hkam la ai yaw, ya ndai hpe hpa tsun na ta, ya ndai priesthood of all believers nga tsun wa sha, yawng hkra hte hpung up hpung magam gun na hpe tsun ai n re? Rai timung, nang ngai anhte kamsham ai ni yawng hkra hte gaw hkinjawng re ngu tsun ai a lachyum gaw, nang hte Karai Kasang a man hta Yesu Hkristu ngu ai grau kaba ai hkinjawng hta lai na laga madin n nga. Na yubak, nye yubak hpe raw ya na matu myit ni dai majaw, anhte akyu hpyi dan na hpyi rai n rai. Karai Kasang a man hta myit mang, tsun shaga, galaw gun hpai shut ai lam ni nga ang ai rai yang, anhte Madu Yesu Hkristu hta hpyi nem tawngban ga, direct re n rai. Hkinjawng ngu gaw moi de e, anhte hkinjawng Ga Shaka Dingsa prat re shaloi, shut hpyit tawt lai, lama ma i n san n seng ai lam lama ma hta anhte sa galaw hkrup ai, hkra hkrup ai, jum hkrup ai rai yang, shi hkrai direct Karai Kasang man kaw, ndai gaw nye she hte seng ai wan nat hkungga re gaw, kalang ta hkungga mai nawng ai i? N mai nawng ai. Ya nang gaw priesthood of all believers ngu gaw, in the name of Jesus rai nna, Madu Yesu Hkristu ngu ai mying ningsang hta nang ngai anhte ading tawk tsun shaga lu na ahkang nga ai. Dai majaw, sara wa akyu hpyi ya yang sha, ngu ai hku na anhte kamsham ai n re. Dai hpe atsawm sha anhte chye na tawn da ra. Ngu myu gaw, anhte kamhpa manoi manat ai majaw e, shaga na hpyi la dai jaw ai. Rai timung, nang ngai anhte ading tawk hpyi lu na ahkang nga ai, ngu hpe. Dai majaw, anhte Protestant ni a na key kaw ndai lawm ai yaw, ya key hku tsun nga ai majaw, key hpe tsun wa sai. Tawchet kaw yaw, manung ga madung kaw yaw, ndai lawm ai. Hkristu dai rai majaw, kamsham ai ni yawng hkinjawng re. Hkinjawng re ngu hta, direct ading tawk in the name of Jesus. Anhte kadai kaw ye, anhte sa mara hpyi na, sara wa e, sara e, ngai le Karai Kasang hpe dagu shut kau sai she rai nga law, oh, ngai hpe naw, oh, mara naw hpyi ya rit law, law law ya u. Dai mara nem la na gaw nang e. Dai yubak mara hpe nem la wa na, process gaw hpa lawm ai ta, nau na ya jin nga i dai lawm ai. Ka ngai shut ni ai law nga di, gaw sa tsun ta, hpa malang rawt e bai sa shut ni gaw, dai gaw, i hpa. Shawng e hpyi nem ta ma laga, dai majaw nambat 1 kamsham ai ni yawng hkinjawng re ngu hta e, direct in the name of Jesus hpe tsun yu re ngu. Kamsham ai ni yawng Karai Kasang hte ading tawk mayu tsun ai. Nambat 2 ading tawk matut mahkai akyu hpyi lu ai hte, nambat 3, hpung a sasana magam bungli hta Karai Kasang kaw na lu la ai chyeju kumhpa hte shang lawm gun hpai ai hkringhtawng lu ai ni hpe kamsham hkap la ga ai. Ya nang gaw tsun wa hta e, nang ngai anhte hkinjawng ngu na tsun wa hta, yawng hkra hte hpyen hpyen pa pa nang gaw sa shang lawm ai i, mi tsun ai hte maren, Hkristu a hkumhkrang re ngu ai. Hpung a magam bungli hta, hpung up sara wa daw jau taw ai ngu wa sha, ndai hpung a na main re ai. Yawng hkra hte ngu gaw daw jau ai magam bungli, mi moi de nga yang gaw, dai gaw kadai ni sha mai galaw re ai? Te daw kata gaw bungli mai galaw, kadai ni sha re ai? Lewi amyu ni sha re ai, hkinjawng amyu ni sha mai re n rai? Hkinjawng aya ndang da hkrum ai ni, te daw hte ma, amu daw htan ywet hkwin shi de la? Ma shi bu, ya dai majaw gaw, myit na ye shadu kachyawng ai, dai hkinjawng magam bungli galaw re ai. Dai majaw ngai nau hpung na ndai IKBC ni hpe ngai galoi ma shadu ma. Tsawra ai hpunau ni, buga hpung a magam bungli hta sa du gun hpai ngu hpe, anhte zi twet n twet ga, ngai tsun yu i, ndai hpe, ngai shadu mayu ai. Hpung a magam bungli hta anhte kabu gara let, dang di dang dep ai hte, ram anhte gun hpai. N lu galaw ai ten hta i hpung de, asan sha i, a hkau ai ngai dai kaw kaw ngai chyat taw re ai majaw, ngai n lu gun hpai sa law, ngu myu gaw, atsam marai hta hkan na i, ya ga shawng ya na hkau saw ying dung taw nga, shi manu ga shi galaw lu ai hte shi galaw ai re nna, gade ai ma adip arip nga na n galaw ai. Kabu gara let shi shang lawm ai re ai majaw, shi kabu ai. Dai hte maren shadu kachyawng ai i, ya hte anhte gaw Christmas gaw kaja pyaw ai hkra na i, magru shat jam sha, chyat jaw jaw, kai nang o hpang de pyi na behind the scenes. Dai ni hpe ngai n-gun jaw, nanhte a na daw jau ai lam. Nang gaw sa sha gaw ta, nu a hpung masha ni wa mi n chye da mai rai tim, rai n rai. Hkinjawng a magam bungli ngu gaw galaw ai hta, nang myit dat yu. Te daw dagu gaw, ti sau ne, yam yaw hpyu hpyam yaw, daru hki htoi ya ai hta, ye, ngu maw, yawng ting na sa ra, shasan seng ra, dai lamu ga shara gaw, ayan tim nga da chyalu re ai gaw, n re ai gaw, re n rai. Galoi mung seng ra ai. Atsawm rai na i, kashin kamun ra ai. Dai lam ni yawng hkra hte lawm ai hta i, ya dai ni anhte a na, nawku hpung a magam bungli hta, hkinjawng langai ngu gaw, hpung a magam bungli hta, kya ya daung ahkan ganda, tat swan ai atat pyinnya hte, anhte sa du shang lawm taw ngu gaw, anhte Baptist ni hkam la taw re ngu. Dai majaw i ya, masha anhte hpungtau ni anhte san taw ta, hpungtau lawng wa n nga taw, poi daw jau na masha n nga. Hpung hta kam ging ai i, hpung salang ni nga a let, gara society kaw mung i, lali kra kra sha rai na i, maya masha manoi na zawn ai ni nga a re gaw, dai ni hpe anhte daw jau shangun ai i, chyinum hte hpung shara n nga shada sakse hkam ai le, hpa n ra le ret ni, akyu hpyi ai, ndai hpe anhte Baptist ni a na heritage hta anhte ndai nga a re ngu. Dai majaw, matut na anhte hkying gaw 16 de, ya kalang ta ngang hta hpa ra rai majaw ni i, tsun mayu lam hta i, nang hpe Karai Wa gaw, ndai aten hta, ndai atsam jaw tawn da ai re, ngu hpe myit dum ai rai yang, dai atsam ningja hte, tinang lu ai ahkying aten, tinang n-gun labyin naw rawng ai aten hta e, anhte sa du nna, Karai magam bungli hta shang lawm na matu grai ahkyak ai, ngu. Ya gaw gaw mahkawn grai chye hkawn ai ni, mahkawn nau n kam sa hkawn jang, ngai kalang lang grai myit n pyaw e, mana ngai hkawn ai mahkawn yang kau mi madat ai ni chye na re, ya ngai ga shaga she grai ja, ngai mahkawn hkawn n mai gaw, ahpya sut ai gaw, ngai galoi ma key flat ai. Chye ning le, hting lu maya u. Ma su, atam pa rai mi, ti so ya raw atam pa rai, hpaya nga u ma, mabai hta na, ren rai. Ai jang gaw, oh, ngai nang gaw, ngai ngan de sa shakawn taw jang gaw, mayu ai myit jang gaw rawng ai le, ren ting nga di na, saya ma sa nang sun ai dai nau, n pyaw ni, mai sa kajam ai hku shen rai na, ma hok pa bu. Hpaya ma, sat la su, ngu myu gaw le, i, langai de, langai pa rai mi, n bung hkat de yaw. Ya nkau mi hpe, ya nhkawn mi n chye hkawn de, nkau hpe ngai chye du ma rai law. Hkawn nu nga jang gaw, i, kai n di n da rai sa. Kaji dum na, ti dat de, swa sa, chyu za lai de, swa sa. Ngu myu gaw, hpung a magam bungli hta shang lawm ai gaw, nang ngai anhte gaw, lungli pyi naw, hkying hka tamaya ma, hkinjawng ni i, yit mayaw hpe myu nwe ni hta lok hkwin ya jin ya ma, Yesu Hkrit a myit dai madin gaw, htaw Madu Yesu Hkristu si hkam ai ten hta, Yerusalem nawku htingnu na i, kalaka grang wa lahkawng brang de ga, gran mat ai hpa, atan shi sung ya hta na ma le, yip yaw hik dai mahkra de du le, hau re, mai shang ai. Ya, Nepalin zan na de yawng mai lung gaw, re nni? San seng chyoi pra ai shara gaw, it's all about the presence of God. Yawng chyoi pra ai shara gaw, ngu hta e, nang ngai anhte myit masin hta nga ai shara hta e, Karai Kasang a chyoi pra ai shara rai nga, ngu hta, Karai Kasang a chyoi pra ai magam bungli hta, hkinjawng langai hku na i, pa u htu jin daw lagaung, chet pyok jin hpyin daw lagaung, ti hmok jin a hpyin record lok jin amyu myu ma bai bai lu jin a hpyin daw lagaung i, anhte shang lawm taw nga ga ai, dai majaw, alu jaw ai, hpa mung galaw, hkinjawng a magam bungli galaw re, magam bungli musi garum ai, hkinjawng magam bungli galaw re, ngu na i, anhte arawng mi alu rai na, Yesu a mying ningsang hta, anhte daw jau ga, ngu na ndai i, ndai kamsham ai ni yawng hkinjawng re, ngu hte seng na ma, ndai lam hpe nami jahprang mayu ai, nma shi langai kai.